Veishoyu Christian greetings haina hai. Velouzüyu church members mai shulai hinzü puya bue. Avei church NCF Hyderabad, avei family thao süniu, alia avei ministries thao thao süniu greetings hai puya bue. Kalo shore. Rosofii Baptist Church, nali maitao, leaders maitao, pastor, deacons maitao, haikiyu veishoyu teile haina hai. Iya ta veloniu. Ve Ramai vei blessing, ve ngaolo, ve Ramai vei veishoyu teile haina hai, ve kolia, Popoyo, alia, kolia ve blessing haina hai zha ngaolo tea, puiyu vaniu, church members, leadership, alia BYF leaders maitao avei kaloyu, Thanksgiving haina puya bue. 75 years Platinum Jubilee or 75 years anniversary celebration sü teile hinzü. It is a good time for many things. It's a good time for looking back. Dai pasa, kakia etao hakou sa teyu, reflection süyu teile, veishoyu teile alire. Haikia vedaoyu teile hi, haikia khona haina sü teile hi, celebration haina sü teile hi. It is also a good time to look inside. 75 years church vei birthday, BYF vei birthday celebration sü teile hi. Avei spiritual journey. Avei rako hinloniu, avei veidu, avei shra haina hai kakia bue teyu spiritual reflection süyu teile veishoyu alie. It is also a good time to look up. Ramai, nenou iye, etao ye leshi bu moko, haivua etao vei society ha haikia takolo hodai, Ramai ne kalore teyu. Look back, look inside, look up. Alia, it is a good time for us to look forward. Hunzü lo, takore doniu, etao kavua plan sü kaoe, kavua tsücho kaoe, kavua etao commitment pei kaoe tea. Tsüchoyu teile po kaoe. So look back, look inside, look up, and look forward. Sünou zhou etao teile katili, haitao direction haitao hinou etao focus süa. Ramai vei chipao hinou etao teile katili phajo sülai. Ramai hi etao vei teile hai etao vei shra haina pothao tulai ke vei chipao lai. Khoukhou buyu, etao ye leshi puiyu, etao ye khai puiyu, etao ye tai sani kwa sala puiyu, po Ramai, naputu Ramai, shiyu rako mashi. Veishoyu teile haina hai, nenou etao hi chu puye. Chuo teilozü Ramai Jehovah, Bible hinou phupa loa ne thoyu teile ali polai. Apo etao vei letho, etao vei tsü, distraction buyu, haka buyu. Haina hai nenou ko nevei rako mashi nou se ko puya. Ko still sü puya, ko restore sü puya, ko comfort sü puya. Etao ma, without any restlessness, without any distraction, nevei shiyu chipao haina hai chu phakuyu teile hi, etao ye concentration puyo, etao ye polo laiyu, polo veiyu khoukhou puyo. Nenou naputu iye Ramai, nenou anoint sü puyo, avei chemoyu, avei awat pa lao sü bue, Ramai nenou sebai, ne cross theloni iye poku puyo, nevei avaniu, nevei khoukhou niu, chu, etao hunzü hi, etao shro hi puma, ko vasu puyo, Jisu hinou koe, amen. Rosofii Baptist Church, Rosofii Village hai avei childhood memories alaosou bue. Apu la manu hai hi center hi bue nou vasu teile hi avei memories hai. There are so many loving memories in this village. Vacation teile hi ve rao phe phouta ju. Alia church ka nou, ki nou church ka nou center hi khai ko teile hi, tai re teile hi, va nou dua hi ngao pa nou. Hai ki nou tai buki va, hai ki nou dua hi ngao nou, po ju, phou ju, alia hai ka shi hai. Kai nou vei ju, tou vei ju, hai ka shi tou nou vei ju, avei memories alaosou bue. Purple color, red color, green color. Du shoyu, tawi shoyu, hai ka shi tou nou. Etao shopa ju vei memories bue. Chachalu hai taile, soha more donou, to avoid wasting time. Tai hai sushi powder ra khao hin thalo nou sebe pei hin tao balon te sebe pei le hin bilon te hai ka tou ju tilia cho velo. Those are memorable days. Hai ka be hai, it doesn't bear fruit in 1 month or in 1 year. It takes time. Tele alaosou nou, shishi ju, ti ju hana hai etao nou se. Normal growth of a fruit tree, normal growth of hai ka tree hana hai. Seed sowing, sapling, fruit bearing, flowering, and then fruit bearing. Process alaosou nou, hai vua etao nou, hai ka vei sebe hana hai. There's a process, stages of growth. Harvest hai doesn't come easily. There's a process of growth. Sebe hana hai ki pei hin nou, po hai se dai ngo bu nou, du shua, hai ka be hana hai du shua, bu tele hi, shishi khai mo ko. Hai ka be hana hai, hali pa ji, hali bu ji, hai shi da, hai vei mo da, hai dai su ne shi tia love ya ju, mo ma suspect su ju, mo ma, we have to cut it down because shishi mo te fa, pui purpose fulfill su mo te fa. Luk chie ju, lalu mai, etao vei shou hin ro. Christian mai ali sou nou, lalu mai ali sou nou, Jisu Krista polo ju mai ali za. Every year progress tako nou etao, Ramai hi hai ku lalai. Rako vei shou hin nou koko bu lalai. Bible vei knowledge phou ju hi etao lepui lalai, veji pao ju hi etao lepui lalai, honzü lo tako ju kawe. Ano, etao vei honzü hi etao, hai vua progress su mo le za. Etao vei life hana hai, kao mo re tia reflection su ju tele darkar ju te fa. Tele taku te hia etao reflection su e, ano jo tele hai etao, tele ka tele ka vue, kilometer, especially Rosofii Baptist Church in BYF kilometer, alia pumai tedi hin vei ju youth mai tao ka vue, ne tao vei, rako vei shou hana hai. Is it growing deep? Thua, matsa, thua, ne tao, ne vei spiritual life bu bu mo ge. Is it growing strong? Koko bu nou, honzü lo tako mo ge. Ti ju hai, my prayer is that kilometer, youth mai tao, Ramai vei chipa hana nou, ne tao jo. Sapui shulai, alia Ramai vei chipa hana ne tao jo encourage super de nou i Ramai vei chipa. Alia, this message is not only for the youth, ano for all of us. My wish donou e, ti ju hana hai inu pao nou e. Etao vei text theme hana hai Hebrews chapter 6 verse 1 hin nou polo e. Ano ju etao tele ka tele chipa jo ju le, jo le ju vei text hana hai inu the whole passage polo etao zi jo ju, ale pho jo su le. So, Hebrews chapter 5, verse 11 to 14, and Hebrews chapter 6, verses 1 to 3. Hai inu, tele kati loma inu polai. Inu haina vanu paore alaoso bue. Ana süsü neletao hi paoshi puiyu tati shoe. Dailuzü neletao sü thala sülubai. Dailuzü chuo neletao hai dua puimai süwa buyu phare. Sütu khaia chukutea neletao hai kamaiye paniu neletao hi Ramai chipao arai khatao dopei moluzü shilaiyu bulure. Neletao chukutea toka tu mua naozü niu kelai. Dailuzü naozü niu kea shreju pusü, tai shreju namai tu namai alibaiju doniu. Pusü acheche chipaona vaniu avei ashi süku muhie. Ana tokana luzü sukho fekho lua avei ashi sükulu süyu tsümaitao donoue. Südonou, itaonou Khrista vaniu shurai hi doluyu nasü thaowa. Licheyu hilo tapu kulaikhe. Itaonou athai vatao hinou ledaluyu, Ramai hi leyu, zekhao dayu, ba lakhai puiyu, thaimai niu shrishuyu alia taisa haluho chikuyu vei, vaniu dopuiyu, bui khaina. Bui khaina sü shupu khai khai laimokhe. Itaowa hongzü lo takulu laikhe. Alia Ramai niu e tu puiluzü. Hai hai itaonou sulai. Hebrews rüyu writer, hana hai thaonou writer soe tiyu hai hasü mainou ro, hana nou re tiyu identify sümoe. Ana Hebrew writer hana zü church members maitaoe leshiyu, sükhoyu, alia Rome tedi hi buyu believers maitaoe, donou save tia. Hasü mainou ahiva poe. Puhnou rü teling hi, puhvei disappointment, hana hai arare kai sua pungaoe. The first, itaonou hai yu teling hi, The writer confronts the believers. The writer is disappointed with the believers. It's a wake-up call. And nitao kaomu he, nitao lomu he, nitao kaishulo, tia paoyu ala hananiu start. So verses 11 and 12. Puhnou paozü, Inu nitao hi paolaiyu nat alao so bue. Alao so bue. Anu, nitao zü bahap. Dala nitao zü Inu paolaiyu hana hai bahap talo hote fua. I haitao hai, it's hard to explain. I hai explain sulaimore. Hai chapter 5:1 hinou haikeni ju kheluzü Jisu Khrista nou napao dupu kupu e, alia Melchizedek line hinou veyu napao puna se tiyu vei chibe hana hai Inu paopulai tiluzü nitao bahap tale mohe. Süvanou i nitao hi, it's hard to explain. I explain suyu hai tate sho, tate pho bue. Tia puhnou first scene re. Anu hana zü point zü nago zü ko puhnou chapter 7 hinou explain so nou puhnou priesthood vei, Melchizedek vei priest hana vei explain so nou chapter 7 hi puhnou nago zü fulfill so e. Anu chu verses 11 and 12 hi zü puhnou paozü, nitao vei spiritual ears hana zü, it has become sensitive. Nitao vei rako vei nou hana hai nou petare. Nitao vei rako vei nou hana hai Ramai vei chipao tsudo so kainiu, shriiniu, hongzülo taku more. You are slow to learn. Netao hai, pao pao dui ma. It's slow. Sho zo so learn so ju, grow so mo ju. Mai ali so te fu. You are not. You should be. Jo de lo zo. Mai du pui mai ju. Mai du pui mai ju. Mai du pui mai. Teacher ali so ni bu kore, tele kore. Anu ne hai, you are still. Netao hai still, you are still infant. Netao hai, You are still babies tia. Hebrew writer hana nou, it's a confrontation to the believers. Hai Hebrew letter receive su maitao hai Old Testament vei law süyu mai te. Anu, putao vei life nou, Ramai vei basic teaching, gospel teaching hana hai süloma, hongzülo takoulou hoyu, hongzülo takoulou sümoyu mai te fua, puhnou hai vua zai. Hebrews 13 verse 7 hi, itao nou ngaore tilouzo, ngaore tilouzo, hai vua, ro te kai te. Putao vei church hana hai, raiki, jamai, vei vei mai nou buyu, church alie, te itao nou se. Ana, jo, putao vei church za, it was a church with so many people who are not growing in their faith. Pevei naozi kua, shouyu mai zai bua, rako hinla nou alao sua, kakou hayu, progress tamoyu, Christian maitao, hai puhnou, ngao te fua puletao nou hai puhnou hai vua, putao lalu maitao hai vua, paoyu, hana bure. Verse 12 hinou, netao chukoute hai, elementary truths of God's word. Chukoute hai, putao li zünou süyu. Ramai vei chipao hana hai. Chukoute ro, you are still in need of the basic teaching. Chukoute ro, raiki dobe kai duyu, hana nou dobe kai la dinou. Alia hongzülo huku, hukuyu, hongzülo vei pukouyu, licheyu, alia ngamoe. Neletao vei stagnation, neletao vei sluggishness, neletao vei laziness, neletao vei progress hayu. Sha haina hai ngaoloua i leva moe, tea Hebrew writer nou church maitao hi confrontation puyu idea hai itao nou first ngaoe. A B C dokhai, dokhai. A B C again, khai vei dokhai, dokhai louzo. Kavua, hongzülo takou, sentence structure build sülai. A B C dokhai, dokhai louzo. Kavua hongzülo kou, poetry rülai, kavua chithi rülai, kavua story rülai. Neletao vei basic teaching haina hai shilere, it is too basic. Tea puhnou züyu la lipe. Christian maitao, ju Hebrew writer haina nou, itao hi address sülou, itaoye address sülou, itaoye rüpilai, chithi haina itao donou rüpilai tilouzo, kavua itaoye address sülai. Rosofii Baptist Youth Fellowship neletao 75 years celebration sülouyu vanou. Neletao cho tilouzo, Ramai hilonou, khoupuhnou, thoupuhnou, veipuhnou, takure, veire. Neletao julonou, neletao vei progress julo i, le khare, rei khare. Hongzülo takoulou vei, tea clap sounou, approval peinou, encourage soupilai ho. Ho Hebrew hi rüyu zai bua, le rei khamo dai. 75 years, nou lonou. 75 years, zünou Christian mai ali sounou, BYF society form sounou, buyu, chukoute ro. You are not making any progress. Bible ro pao tou moro. Vechi ro pao tou moro. Bible vei, Bible ye le shiyu desire haira haro. Tea itao züla ho. Ho. Sü veire. Neletao hongzülo takou pulo. Tea itao encourage sülage tiyu question haina hai. Khelou maitao, youth maitao, neletao hi. Abraham mai, Hebrew writer mai haina nou rüyu challenge haina hai, neletao hi inou challenge hai pua pua. Puhnou paozo. Neletao vei spiritual life haina hai so basic. Basic, first elementary, basic baite fua. Jisu Khrista nou ku itao donou ku thaipe. Alia hrishuloue. E, puh laloua, puh lucheloua, baptism soulouzo. Alia, puh polouzo, itao thaima hrishua. Raki khelai tiyu vei likhei haina nou puloua. Haina puso tibi moe, haina tilouzü darkar moe, tiyu moe. Anou, haina pulouyu vanou, chuo tilouzü, i mai leshi pulai, i mai khaipi pulai, i mai donou tia shelai, i Ramai donou tia shelai, tia progression in faith, in your life of forgiveness to other people, in your life of humility, in your life of justice, in your life of holiness. Nevei life haina hai progress takou takou moge, tiyu haina hai. It's good time for us to look at our own lives. Then, after confrontation, chuo Hebrew writer haina nou compare soure. After confrontation, he compares verses 13 to 14. Chuo gallery ali hi art pieces dakhai nou haina hai kira, haina hai kira tiyu dakhai zü bua. Now, Hebrew writer haina nou, haina mature, haina mature mo tiyu picture dakhai nou etao hi pangao bue. Mature maizü, so, mama tousho, chiyu tousho tou nou bura. Mature moyu maizü, penao zü ke nou chuku tira ke hie tiyu compare sou nou punou. Haibüa paopeiyu la ali bue. It's a time of comparison. Bible text haina hinou be souloua. Etao vei life reflection kadili soulai khe. Jisu hi toure ngimai ali nou. I daiva soulouzü raki khelai ge, i thaimoyu, taisa, shiyu ashe, kava ngaolai ge, tia. Punou Mark chapter 10, verses 17, 20 hi, punou haibüa noue. Jisu nou puye, yuloua, leshie, tia. Ana, ne, na ali, va ali, selu mo hie, you still lack one thing. Go sell everything you have and give to the poor, and you will have treasures in heaven. Then follow me. At this, the man's face fell. He went away sad because he had great wealth. Jisu nou, nahpoutu hona hinzü. Nahpoutu hona nou, i daiva soulouzü, i taisa ashe ngaoloulai ge, tia nou tali hi, Jisu nou. Ne hi buyu, nevei nangi taozü zholo, alia toure hamai tao hi, nevei kini haina hai puo. Daio tilouzü, tekilouzü, ne raki hi nevei toure ngiyu, nevei treasure hai, raki hinou bulai. Alia sethesü ne atia felo tia paoe tia. But, Jisu nou haibüa pao tali hi, nahpoutu hona zü. His face fell. Levia tare. He went away sad. Daio tilouzü, puhvei kini haina hai, puhshoyu dushoyu thefü, Ramai ye, leshi zünou, kini, puhvei wealth haina hai, leshi pu thefü, puh levia ki khai tare, tia paoe. Riches and wealth, pursuit of riches and wealth. Haina nou priority souloua, Ramai hilo hingkomoyu. Pephao kezhai züpayu haina nou phouloua, Ramai hilo takoulou hoyu. Khekai zhih veiyu, teidei paohi khekai zhih veiyu likhei phouloua, Ramai hi takoulou hoyu, haina hai buyu vanou. Etao vei, rako vei life hi progress talou hoyu. Gallery hi yu kha, haina mature mo, teka immature maizü, pephao kezhai, alia, etao vei, teidei paohi na haina nou puloua, phouloua, haina nou phouneloua. Ramai hilo etao toure ha tayu. Ramai hilo etao immature sü tayu tiyu haina hai Bible text haina hinou etao haibüa ngaoe. Pephao kezhai züpayu vanou. I have decided to follow Jesus tia lousou palou hoyu. Lousou pa ma meli khei lousouyu. Lethou hinou, i Jisu thefü lare, thekha le moe, thekha le moe tia, lethou hinou lousou palou hoyu. Cross chuo tilouzü cross ahung zü bue, teidei phao tilouzü chuo athelou bue tia, lousou palou hoyu. Lousou ma meli khei nou lousou nou, lethou hinou lousoulou hoyu. Christians, immature Christian. Pephao kezhai, haina nou, phouloua. Ramai hilo, licheyu sülo hua, takoyu Christian, haina hai contrast süwe. Writer haina chu verses 11, verses 13 hai 14 hi. Christian, mai khaipei lo hoyu Christians, immature Christians. Jisu Khrista nou teitei phao hi koyu, daivanou koyu, tiloyu, ne iye khaipei ra donou koyu. Jisu Khrista nou etao doupeiyu, veachi paoyu doupeiyu. Enou mai khaipeiyu zai bua, amara khaipei o tea, veachi pao ho tea doupei. Nero ne khaipeiyu zai bua, nero ne mai khaipei ho tea Jisu nou doupei. Nenou mai ali leshiloyu. Ne hai avei rozü mai tea mainou sülai, sübüa ne ali ne leshilo ho, enou ne leshi zai bua tea nou doupei. Anou etao vei shü hi, mai khaipei lo hoyu Christian, haina hai etao vei shü hi, etao vei society hi bue tiyu hai etao nou sü. How can we worship a God who forgives with an unforgiving heart? Mai khaipeiyu, Ramai honazü, enou mai khaipei khaimoa, e Ramai honazü kava tholai. Avei thoyu haina hai, Ramai nou po polai moge. Our lives can be filled with worship, but all this worship will not be acceptable to God at all because our hearts are not forgiving. We live in fool's paradise, telling ourselves that I worship God. Ramai nou polai moyu, thoyu tiyu haina hako bai. We deceive ourselves. Etao nou nale mai hi, nevei major daige, nevei lara doyu hi nevei major daige tea nou-e. Maikhe mainou chemistry, maikhe mainou computer science, maikhe mainou sociology, maikhe mainou science, maths or history tea answer pei. Christian vei life haina hai degree ali zai bua etao nou choloyu, forgiveness mai khaipeiyu tiyu haina nou major sou kawai. If Christian life is a degree or an academic life, forgiveness should be our major. Jubilee haibüa 75 years Jubilee sou nou, mai khaipei moa, lethou hinou khaipei la mo haina tea buyu members youth maitao buvo. Your Jubilee is incomplete. You have to forgive. Khemena lezu youth camp hi taloua, Ramai sülouyu vanou baptism cho polare tinou, church pastor nou baptism polare tinou, nahpoutu honazü cho, he was already ready to do baptism. Baptism sou tele hi, pubayu, zülekhi le lubashe. Pei hi khai, baga ali notho, pei hi khai, again, zülekhi le lo ten, potho ge, bayu taipa, daiso ge, tiloyu. Baptism sou the, I have to go and take some revenge. Tipao de maha. Khaipei la mo hi e, revenge polai hi. Revenge ponouyu, mai ngao raiyu, mai ngao bayu, mai leshi moyu. Christian ha, it's immature Christian. Even if we have 75 year celebration or centenary celebration or 150, 200 years of Christian celebration, doesn't make any difference. If we don't forgive. Enou raiki church ali hi, po kahai la payu church ali hi pastor soue. Kolkata hi. This is the same message. Po kahai la nou church ali hi to, po kahai la re church ana tinou khapu sou nou khekai re nou mai hi pao nou. So ma, if our hearts alinli khaipu mulozo, kavua, how can we truly worship God? Immature Christian hana hai, mai khaipe lo hoyu Christian. We have selective amnesia. Selective amnesia is a selective loss of memory. Ngaiyu, ngaibayu. Mai khemai ko, tilo zo, ngaipeyu, mai khemai nou, kau mo züdo mo, chi paoyu, la paoyu, hana, we forgive. But mai khemai vei kaomo züdu moyu haina, we refuse to forgive. We refuse to forget. As we celebrate our anniversary, 75 years anniversary, let's start afresh. Vei shuwa, shisha, ito, start again, relation, life, relationship with God, relationship with another, ito, spiritual life and high. Let's move again with more enthusiasm, ito, have a challenge soon. Even if we have 100 reasons not to forgive, mai khaipeilai moyu donou reasons kai libu malai. But if we have one reason to forgive, let's take that one reason. Reason kai libu malai, mai khaipe more reasons. Buma. Reason, mai khaipe re reason alibu ko. Let's take that reason. Let's make forgiveness an ongoing lifestyle of a Christian life. Because Jesus, that is Jesus' way. Mai khaipeyu, lishiyu, ito chana Jesus' way. Phil Wickham nu, reju lo alibu, The Jesus Way. In English nu, pupilai. If you curse me, then I will bless you. If you hurt me, then I will forgive you. If you hate me, then I will love you. I choose the Jesus way. If you're helpless, I will defend you. If you're burdened, I will share the weight. If you're hopeless, then let me show the way. There is hope in the Jesus way. I follow Jesus. I follow Jesus. He wore my sin. I'll gladly wear his name. He is the treasure. He is the answer. Oh, I choose the Jesus way. If you strike me, I will embrace you. If you chain me, I will sing his praise. If you kill me, my home is heaven, for I choose the Jesus way. A mature Christian can sing this song. Licheyu Christian mai lihai. We can sing this song not only from the mouth, but we can sing from the heart. And it is not easy, but this is hanaza. Haivua takure donou Bible ni itawe se. Immature Christians, internet and mobile phone addiction. Chuo tila za mobile phone hai internet vei the brand and different kinds of upgrades. So many young people, BYF, Rosofii Baptist Church, and the young people from Poumai, Poumai today ni veyu youth maitao. Alea, from everywhere, avei church ni buyu youth maitao. Yu tili hi, maitao lihai, mobile phone, internet hini addiction suyu a lot so bulure. Internet, mobile phone hini, kaomoyu, zadumoyu, cinema, lo, laraba, humor. WhatsApp hini kaomoyu, zadumoyu, Ramai tsakhumoyu, forwards, WhatsApp, reels, shorts, yua, buyu Christian ha. It's immature. Theological college hi, jama ali vei chapel ni, ita vei cell group gathering hi, puni pauyu. Aduni vechi paupeo te. Kakini vechi paulai te. Avi ba ti hana aduni vechi paupeo te. That's no, there's a mobile phone hi. Hai kini season nan avi tele hana hai Bible phuyu vechi pauyu tele hai ngai bere abati hana aduni vechi paupeo te pamsa. Na mo. But it's true. We have become enslaved to swiping, to mobile phone. Tele zo sakai mo. Hata ju. Ma ailune, reji poetry libue. I live in a prison made by myself. Inu huka ali himbue. Inu sukai duju huka. Han hona hinu ishe bue. Nobody locks me inside the cage. Ma li dona ie do thonu lock so moe. But I go inside and lock myself and give the key to Satan. Inu huka hona za taloloa, avi huka za chabi tholo ne, chabi hana za Satan him painu, i huka hona himbue de ma. A person who locks himself in the prison gives the key to Satan to control us. Nobody locks us. We, i, inu lock suju. Puma Satan puma enslave suju. Internet, mobile phones. Kilometer. It is important for us to evaluate. Baptism, fasting suju hana, there are different ways of fasting. There is called digital fasting. E fasting sü tali hi, tou sü likhi fasting sü moa. E digital, computer hai mobile phone fasting sü lai tia buyu fasting type ba bue. Sabanu fasting sü tali hi, mobile phone digital keep aside. Tou sü likhi fasting sü moa, digital mobile phone fasting hai pokhailo ne, Ramai hi veche pao ne, Ramai hi hai pu kuyu Christian ali sü lai khe tia. Ina tau hi encourage sü nai. Then the other point of immature Christian. Veluyu pastors maitao, church maitao hi hana address sü nai. Syncretistic church. Itaovei Christian society hi, Jaosho maivei nanu ro tao li thulua, Hindu maivei, Muslim maivei nanu ro thulua, Christian maivei teachings ro lulua, church hi pura sinju suju church a allow sü bue. Hai tou no, hai sü no, hai pao no, paipa maivei hai kira ho, hai kira dila paolua. Itaovei Christian vei community, Christian life hi pura syncretistic. Christian maivei percent 75, paipa maivei 10, plus Hindu, Muslim maivei 5, 5 thulua, for example, thulua, mix sula Christian society build suju allow sü bue. Ina avei research hi, kimai ki Baptist church maitao hi, ina nuta tali hi, kimai ki buyu Zeliangrong church vo, Tangkhul church vo, pastors maitao ne paoza, syncretism, syncretistic, hana ha allow sü bue. Sü no, pe no she, hagi she, hoke she diju. Allow sü control sü Christian hana hai bue. Let us, Ramai sü lu de fua. Jisu Khrista puma, ale Bible hana ne, final authority. Bible hana khe hini shu ne, hunzu lo takulo puma. Tedi puma vei values, worldviews, culture hana influence sü moa. Let the word of God become the final authority in our lives. Diju hana hai. Itao hi. Hava encourage sü nai. Another one. Bible-less Christians. Bible-less Christians. Bible phou moyu Christians. It was a Baptist there. We are Baptist, Baptist there. So Baptist, what difference? That's when a Baptist tige. Tia, note le hi. Sü moyu. Hasa manu Baptist diju hai daige diju point allow sü rega tia, anu ini point ali khe. Baptist hana vei point hini address sü na bai, sü bele. Biblical authority. Bible nu itao ye control suju. Bible nu itao ye guidance peju. Tu deju mama rebuke suju. Bible hana hai leshi moju Christians allow sü bue. Inu kulia pastor suju, pastor ma alinu. Ne Christian sü tili hi, ne kakia, ne Bible kajo phou ne kava takwe tia, ahachi phat li hi, pinu pawe. I Christian sü re ti the, Ramai polo re ti the, Bible phou nu, i Bible phoukhai na mua, i te the ahai, sa ha vua phoukoe. Phoukhai, phoukhai, leshi khai, leshi khai. Daivanu te khai, pinu paoze, nu nu jua libe. Daivanu te khai, i Bible phou chelo mua, thaiko. I raki khe, thao Abraham, thao Moses, thao Elijah, te sela moge, i phou chelo nu, te ke nu, Judah nu, bune te, pinu paoze la libe. It's funny. But Ramai soluju mai lize, we need to love our Bible. We need to read our Bible. Bible hana ze, it is not magic. Hana ze magic moi. Bible phouju, Bible ye leshiju critics mai tone kaba poi te le ze. Ne tone Bible leshiju hana hai, you are worshipping the Bible. Bibliolatry. Bibliolatry, idolatry, there's a bibliolatry, ti pui nan poi. No, we don't worship the Bible. Bible tho moi. Anou Ramai vei chipao hai hin buju, Ramai vei chipao hai ita nou poloa, Ramai vei chipao ita hin dai dope diju hai. We need to love our Bible. Khelo mai tao, New Year has started. Bible phoupu lai, Bible leshi pu lai, diju New Year resolution hi lolo moge. Ita vei New Year resolution hi Bible phoupu lai, diju vei resolution lo moge. Lo moko. Hana re thupu lai khe, diju ina tao hi encourage sü nai. Let's move on. The third one and the final one. Hebrews chapter 6, verses 1 to 3. Ramai nou, he commands us to move forward. Hongzülo takulo, tea itaoye, sepe. Encouragement to move forward. Hongzülo takulo, tea itaoye encourage sue. Chapter 6, verse 1. Therefore, let us leave the elementary teachings about Christ and go on to maturity. Let us leave and let us move forward. Let us. Hebrews vei larübvü hai, there are so many let us. Let us, let us, tea chu haina, it's a key phrase. Hebrews vei larübvü haina hai sermon bai tea. Ha sermon pao. It's not a letter, but it's a sermon. Sermon bai tea fü, let us, let us tea encouragement sou chu ha allow sou, ita nou ngaowe tea. It's a marching order. Hongzülo takulo. Alia, kavua takulai tea kha, ngao chapter 12, verse 1 hi. Throw off everything that hinders and the sin that so easily entangles. Chapter 12, verse 1. Khilaio, ne rai nou phuyu, ma nou phuyu, ne phuyu, ne makaoyu, ma taoyu khilai nou hongzülo takulo tea. It's a deliberate effort. You need to intentionally work on it. You cannot just sleep and think everything will be fine. Ji nou vei balai tea. Hongzülo takulai moe. Action po thou nou, hongzülo takulai, tea chu haina hai. Ita nou haivua ngaowe. Ephesians 2:22. Put off your old self. Put on the new self. Galatians 3:27. Clothe yourself with Christ. Romans 13:14. Put on the Lord Jesus. Put off, put on. Ma khilaio. Alia nevei shre hi. Shiyu shre, Jisu thoulo nou hongzülo takulo tea paowe. Don't look back. Nevei shre hi, le veayu, kaoseyu, kaomoyu shre, experience souvu. Don't look back. Hongzülo takulai tea louzü, you cannot look back. We have to keep moving forward without looking back. Israel na maitao nou, Israel Egypt hi tapaloua, hongzülo taku teile hi, Numbers 11 hi, vepa teile hi, manna, manna likhei touloua, iyo, tungere, mevei taste ra hale hare, manna, manna tea nou, Moses hi zü teile hi, ita nou, pita vei shre yu teile hi, kavua ngaowe tea louzü. They remembered Egypt. Egypt hiyo tea louzü, tao na tao sho na sho. Sho, ita veasho bare tea nou. Vea teile hi, Ramai phou nou hongzülo taku teile hi, there can be discouragement. Anou raiki ma souyu, raiki vaha sou, kaomo souyu haina hai. Dakhaive, yu anou, ita kaomoyu shre haina hai leshia Christian soulouzü, ita hongzülo progress talo hoai, tea chu hai, haivua, ita nou Bible hinou se. Christian mai ali nou paowe. Christian leader mai ali nou paowe. I want to give up. Iyo, Ramai vei vah sou teile hi, mama Ramai vei haivua spiritual life hangkou teile hi. Iyo, I want to give up. Iyo, takulo hore, vea bare, mai chi toulo hore, mai nou lou souyu pelo hore. Iyo, shona bare, I want to give up. The opposition is too strong. I want to give up, tea church leaders mai ali nou paowe. Haikiyu discouragement vei teile hi ita kavua, July ge. Hebrews chapter 12, verse 4. Hebrews chapter 12, verse 3 and 4. Consider him who endured such opposition from sinners, and you will not grow weary and lose heart. Verse 4. In your struggle against sin, you have not resisted to the point of shedding your blood. Give up souso. Hongzülo takulo. Hebrews maitao hai, teile ali hi, Nero nou persecute souva nou, veasho nou bue tea. Persecute sou teile hi veasho, ana, puletao hi, zhai pamo hie, puletao hi, southayu ve mo hie tea. Neletao hai, zhai, you have not resisted to the point of shedding your blood. Khrista donou, gospel donou, tea, shoyu teile hi, resist sou teile hi, ne persecution sü teile hi ne zhai. Pamo hie. Ne le discourage süso, give up süso, hunzülo takulo. Te pao te. Jisu Krista ne, etao hi, zhou, paolo zü. Kavua puhnou paolai. Netao, lalu maitao, BYF maitao. Le, zerai Gideon ne. Vakung hi, etao monolith erection ceremony hi puhnou pao kene. Monolith hana ne. Chira tia, moma, tsüra tia, stand sü zü bua. BYF maitao ro. One in every individual's life. Stand strong. Stand fast. Tia encourage sü zü bua. The same, I think, message for us by Jesus will be stand strong, steadfast, stand strong, stand fast, and be steadfast and not give up. Now, Jisu ne kavua puhvei discouragement vei teile hi puh kavua tuloe. How did Jesus face the persecution? How did Jesus move forward? How did Jesus make progress? Verse 2, Hebrews chapter 12, verse 2. Because of the joy awaiting for him, he endured the cross, disregarding its shame. Jisu ne se, puhnou teitei pao hi shama ne, vei shua, Jisu Krista donou, Ramai donou tia, shreju lu zü, hunzü lo, vaju, saju, le saju hai, puh hunzü lo bue tia, seju vane puhnou cross ana hai endure sü loe tia. Etao ne endure sü lai zü. Etao ne, etao vei spiritual life endure sü hunzü lo taku lai zü. Dai vei khoukhou vane etao sü lo vei tilo zü. Ramai ne etao e reward pilai. Ramai ne etao e "Well done, good and faithful servant" tia paolai. Sü vei re tia etao hi Ramai ne pao pilai. Alia, Jisu Krista ne etao vei reward. Jesus will be our reward. Jisu ne etao e. Ha, chuo tilo zü ne. Teitei pao hi haibua struggle sü te fua chuo tilo zü ne. I kule vei buyu abu hi ne chuo vei buo tine. Reward sü pule sü ne. That, these are the reasons for us to press forward, to move forward toward maturity. One day, teile ali velai. Ramai ne Hindu alia zhao tu separate süyu teile ali velai. On that day, teile teitei hona hinzü. Nothing is going to be important. Toring yeyu, hasüyu, kekai phouyu, duyu phouyu. All the things in the world will not be valuable. On that day, etao ne, Hindu hai zhao tu separate sü ne. Raki hai mije vei ludu separate sü ne, taku laiyu teitei hona hinzü. Etao ne sülai, teitei pao etao ne ngaotayu, etao ne phaotayu, natao vei shi hai hako baidai. Kekai phouyu hai hako baidai. Mai khai be moyu hai hako baidai. Kalakpa sü ne jealousy süyu hai hako baidai. Hey, Jesus is everything. The gospel is everything. The cross is everything. Tia etao realize süyu teile velai. So, teile hona velaiyu te fua, haibua velaiyu te fua, etao ro, zhou, etao, teitei pao hi shreju teile hi, teile kayu koute shrila sa semoe. Ano, with the eyes on the future, let us live our lives now. Yu ana hai, ni dao hi ini haibua sene. Friends, Rosofii Baptist Youth maitao, 75 years of Christianity celebrations, of Baptist Youth formations, netao zhou celebrate süre. What is your takeaway? Celebration hana süyu vane chuo tilo zü, what is my takeaway? Tosho to vei re, decoration sü vei re, lou sü vei re, va sü vei re, tiyu hana ne, netao, lesa ne, hana ne, netao vei celebration khailo ho. Is there any commitment you want to make? Ne vei latho hine, ne vei tsü hine, ne vei shre hine, i celebration süyu hana vane, i hunzü lo, taku pulai, I will move forward with this decision, tiyu decision etao poyu alia bu hage. Decision hana pon pon mo ne. Nevei celebration end soubai ko pali mo vo. It is regrettable. Pastor ma ali hai, pastor ma ali hai, kikhamai ali nou pastor hona hinza, after puhvei message paoyu the, pastor chi paovei re, paovei re tea nou khe bus, pastor nou lamoe, paovei re, paovei re tea nou bus baishe church li hi. Anou pastor nou se puhnou paopeiyu, puhnou doupeiyu zo kikhamai hona zo ala potamo di ma, ala potamo puhnou paoyu va hona zo soumo pao, pokhai tamo. Anou every Sunday pastor nou chi paoloua takou teile souvei re, souvei re tea nou khe bus baishe. Pastor nou as hai kikhamai hana hai para le doupeimo ko shivu zere tea puhnou choloua, haipa veachi pao nou kho bue. Kikhamai hona nou, kikhamai tao nou pastor hana zo, zhou iki ku vaipeio tea, nali kue tea. E tea sü pastor zo veachi pao nou koe, kouyu teile hi table hi zo mathen zo alao sa bu nou. Cho teile zo pastor hi, pastor ne leshi nou, veachi pao nou ne leshi nou, evei dinner hana hai evei khadu khavei hai toushi ma koule toupeio tea request teile hi, pastor nou veachi paolou nou. Cho teile zo item ali hi zo houpalou tea, kai nülou ma smell soulou, pokhailou, next hi ko smell soulou, as vei shore as tea smell soulou khailou. Third hi zo houpalou, as ana kai vei shodai tea smell soulou, ai va all items of the feast zo smell sou kholou. Va shore, yo tou va shore, va shore tea nou pastor zo tare tea paoe. Tapa teile, tasoulai, daisou nou taro tea nou kipa hi tou palou nou chapel hai kia zo tapalou nou khu pastor nou, daisou nou taro, iki zo khavei toushi ma tou tea khu zo, daisou nou touma tage tea pao teile hi pastor nou. Hi, i zo every Sunday i nou chi pao zo paovei re, paovei re tea pao. Anou Ramai vei chi pao zo ne hai tama zo, le potamo ra, mai khabi bara, mai leshi bara, mai chi mai lu zo sou ji ji bara, le mature Christian vei behavior ala ngaokhaimo. Ne hai tama zo, i ne hai tama ki kava khadu toulai, tou vei shore kai, nü vei shore, it so smells very good, very fragrant and very aromatic, tou vei shore tea nou puhnou pao tea. Pastor le dalou nou khaivei tou tou mosa teayu ko hana ko i se more. Anou kikhamai hana hai para veile doulou she teayu ita nou se. Sü Ramai vei chi pao puloua, etao vei shemai mai hi application soumoa, etao Ramai vei chi pao vei tealoua application soumolou zo, etao ra hakou balai teayu etao vei, avei encouragement, exhortation hana peiloua hai khaibulai kalo shore.